Service likhi na ase, tate repairing bi laptop aru printer, mobile khan sob repairing hoi jabo. Laptop notun bi pabo, second hand bi pabo tai la dukan te. Ena uthise koile toh first te pa floor tu tai la dukan ase. Address karne apni sabo pare, yate police point ase. Hoi, hoi. Police point la osor te thik apni yate dikhibo, police booth yate dikhai dibi, police booth. Hoi, hoi. Police booth laga thik back side. Hoi, hoi. Back side te apni upstair. Upstair te, first floor te, yate hoi. Upor te dikhai dibi medical complex. Itu ase apna medical complex, itu la upor te ase Vicky's Restaurant. Oh, itu apni la, itu dukan la upor na? Hoi, hoi. Oh. First floor te pai jabo apni. Hoi, hoi. Aru itu la ni i7 thakibo, 16 GB thakibo, 256 GB thakibo. Apni designing karne ki khan karne bishi bhal ase itu. Itu piche te itu ase apni laga student khan karne 9000 pra start kurina apni khan laga 55,000 tak ase, Mac bi pai jabo. Chalo. Itu HP la laptop ase, non touch thakibo, hoi, hoi. 8 GB thakibo, hoi. 256 GB thakibo, hoi, hoi. Aro EliteBook. Hoi, hoi. Itu piche te itu ase apna Dell laga, hoi. 4 GB. First la to rate kineka price? Itu la to apna laga 19,000 hobo. Hoi, hoi, hoi. Original adapter. Hoi, hoi. Itu discount eko hobo? Apni discount hole apni ahi jabo pare, discount kuri dibo. Discount hobo. Acha, acha. Ha. Aro itu ase apna Dell laga, hoi, hoi. 4 GB, hoi. 500 GB. Hoi. Itu piche te, itu bi commercial laptop ase. Hoi, hoi. Itu apna 17,000 ase. Hoi, apni aise kule komti kuri dibo. Acha, acha, acha. Itu ase apna laga HP laga. Hoi, hoi. Itu ase apna laga i5, hoi, hoi. 8 GB, hoi. 256 GB, hoi. With touch ase. Hoi. Touch screen ase. Hoi, hoi, apna hoi. Laga warranty bi pai jabo. Warranty apni laga sob laptop te ase, 1 month hardware warranty, hoi, hoi. Aru 2 months ase service free. Hoi, hoi. Total 3 months. Hoi, hoi. Itu ase Asus laga. Itu touch la to kineka price to? Price to hoile itu la apni 21,000. Acha, acha. Ene apni khan aise kule komti hoi jabo. Acha, acha. Aru itu ase apna Asus laga. Hoi, hoi. Asus itu to apni jeneka student khan thake, tai khan khali typing kuribo, hoi, hoi. Project olabo, itu khan karne ase apni laga. Hoi, hoi. Itu 10,000 te. Acha, acha, acha. Itu apni la pai jabo HP. Hoi, hoi. HP itu la apni la 9000, 4 GB. Hoi, hoi. Itu apni la 9000. Lui kena berabole karne ekdam bhal. Hoi, hoi. Chutu size ase. Hoi, hoi. Atom processor, 4 GB, 128 GB. Hoi, hoi. With warranty. Hoi, hoi. Eneka pai jabo. Acha, acha. Price to 10,000 koa? 9000 hobo itu. Oh, 9000? 9000 komti hoi jabo. Hoi, hoi, hoi. Lobole aise kole to kiba ekta to mila mili kuribo na? Mila mili kuri dibo, komti hoi jabo. Hoi, hoi, hoi. Itu piche te apni, itu ase Dell laga. Hoi, hoi. Dell with touch, 4 GB, hoi, hoi. i3 7 generation. Hoi, hoi. 7 generation ase, aru bahar pra import kura la ase itu khan. Hoi, hoi, hoi. Itu khan apni la 19,000 te pai jabo. Hoi, with original adapter. Hoi, hoi, hoi. Aru warranty 3 months. Hoi, hoi, hoi. Itu piche te apni laga itu ase, itu Acer la pai jabo. Hoi, hoi. Itu non commercial ase. Hoi, hoi. Itu apni la 13,000 te pai jabo. 8 GB. Hoi, hoi. Itu piche te 256 GB, hoi, hoi. Storage. Hoi, hoi. 13,000 te pai jabo, warranty pai jabo. Acha, acha. Student khan karne ekdam best ase. Hoi, hoi. Itu piche te apni, itu ase Lenovo ThinkPad. Dell ase itu bi. Hoi, itu bi Dell ase, commercial ase. Hoi. Apni laga i5 7 generation. Itu apni laga 23,000 ase. Acha, acha. Ahile komti kuri dibo. Hoi, hoi. Itya koa rate pra bi ahise kole to olop mila mili to hobo mane. Mila mili kuri dibo. Itu ase Lenovo ThinkPad. Itu ase Lenovo ThinkPad. Yate fingerprint sensor, i3 7 generation, hoi, hoi. 6 generation. Hoi, hoi. Itu manga dam to hoile to 21 ase, komti hoi jabo. Hoi, hoi, hoi. With original charger. Hoi, hoi. Ena ase. Aru last? Itu ase apni laga Lenovo ThinkPad. Itu bi, itu bi commercial. Hoi, hoi. Itu hoile to apni laga 15 mangi ase, manga to. Manga to 15 mangi, komti hoi jabo. 15,000? 15,000. Hoi, hoi. Itu i5 ase. Hoi. i5 4th generation ase. Hoi. Itu warranty pai jabo apni. Hoi, hoi, hoi. Etu piche te printer lage kole printer khan pai jabo. Printer bi ase. Printer pai jabo, Canon, Epson. Apni laga manga to hoile to 6 mangi ase, komti hoi jabo. 6000. 6000 mangi ase, komti hoi jabo. Ahile mane, ahile mane mila mili hoi jabo. Hoi. Etu apni laga warranty, with warranty di dibo, apni laga 1 month warranty. Acha, acha. Kiba problem hobo, mohan sabo. Acha, acha. Khali head biya na hobo lage, na cholai kena na rakhibo lage. Hoi, hoi. Printer running thakibo lage. Hoi, hoi. Etu piche te etu ase apni laga laptop. Hoi. 13 inch, 8 GB, 256 GB, commercial. Hoi, hoi. i7. Hoi, hoi. Etu piche te apni laga ase etu Dell. Hoi, hoi. Etu bi i5. Hoi, hoi. Etu khan sob ase, etu ultrabook ase, etu. Hoi, hoi. Slim ase. Hoi. Student khan karne bishi bhal ase. Hoi, hoi. Rate karne rate to milai dibo. Hoi, hoi. Kiman kobo etu ke? Etu apni laga ase 19,000. Hoi, hoi. With adapter, original adapter. Hoi, hoi, hoi. Slim, ekdom slim, slim ase, sai lobo pare, ekdom slim ase. Hoi, hoi. Aru model number khan bi ase, apni net te bi check kuribo pare. Hoi, hoi. Apna price net te available ase. Hoi, hoi. Model number sai kena apni net te price check kuribo pare. Hoi, hoi. Aru kiba problem hobo, mohan para sabo. 3 months to apni warranty pai jabo. Hoi, hoi. Enika ase. Aru yate ase, iPhone ase, iPhone pai jabo apni. Hoi. iPhone model laga naam to olop koi dibi. iPhone etu 8 ase. Hoi. 88% battery. Hoi. 64 GB. Hoi, hoi. Etu 1 month warranty pai jabo. Hoi, hoi. Price to? Price to hoile apni laga manga to 15 pa ase. Hoi. Hoile bi apni ke loa time te komti kuri dibo. 13,000 tak ahi jabo etu. Hoi, hoi, hoi. 13,000 tak ahi jabo. Etu piche te 6 ase, kunba khan to 6 bisare. Hoi, hoi. Ene iPhone chola manu kunba to, ene iPhone hi lage kole to 6 bi pai jabo. Hoi, hoi, hoi. Etu apni laga manga to 11 mangi ase, komti hoi jabo. Hoi, hoi. Etu piche te iPad ase. Hoi. Mac laga, hoi, Apple laga iPad ase. Hoi, hoi. Etu bi apni laga pai jabo 7,500 only. Hoi, hoi, hoi. 16 GB first generation, 7,500. Hoi, hoi. Etu piche te laptop khan to etu dikhai dibo pare apni, yate ase laptop khan to iman ase stock te. Hoi, hoi, hoi. Stock te available ase laptop khan. Hoi, hoi. Etu piche te apni MacBook ase Air, etu sai lobo pare. Hoi, hoi. Etu ase apni laga i7, hoi, 16 GB. Hoi. Aru etu piche te 512 GB. Hoi, hoi. Etu apni sabo pare. Price to kineka etu laga to? Etu to 41,000 ase. Hoi, hoi. Hoile bi ahise bole olop solop milabo pare. Hoi, hoi. Price to sob te bi milai lobo pare. Hoi, hoi. Olop solop hole milai dibo. Hoi, hoi. Etu karne ase MacBook Pro. Hoi, hoi. MacBook Pro ase etu. Hoi, hoi, hoi. Etu piche te touch te lage, touch te bi pai jabo. Aru etu ase apni laga MacBook Pro with i5. Hoi, hoi. i5, 8 GB. Hoi, hoi. Aru 512. Hoi, hoi. Aru etu sathi la channel para sai kena aise koile to aru discount pai jabo de. Acha, acha. General rate para kiman nisna discount kuri dibo? 1,000 hobi, 500 hobi, discount kuri dibo. Acha, acha. Kiman pare discount to sure ase. Acha, acha. Etu sathi la channel sai kena ahibi de, discount kuri na dibo. Hoi, hoi. Aru etu te apni dusra bi pai jabo. Slim te bi pai jabo. Hoi, hoi. Etu ase ekta aru. Etu bi apni laga 40 ase. 40 ase with non touch ase etu. Non touch? Non touch. Hoi, hoi. Aru price to 40 koa? 40. Oh. Aru moi la channel pra, moi la channel sai kena aise koile to aru 1,000 discount. Discount hoi jabo. Etu opor te aru mila mili hoi jabo. Aru bisi mila mili hoi jabo. Hoi, hoi, hoi. 3 ase etu. Hoi. Manga to 23 mangi ase. Hoi, hoi. Aru sathi la channel pa aise koile to aru discount pai jabo apni. Hoi, hoi, hoi. Eneka ase. Aru etu notun bi pai jabo. i3 bi pai jabo. Hoi, hoi. i3, i5, etu khan sob pai jabo. Hoi, hoi. Aru etu accessories khan ase, apni adapter lage, camera lage, CCTV camera sob pai jabo. Oh. Toner lage, toner to apni sosta sosta te pai jabo. HP printer laga toner khan ase, laser cartridge, Epson la toner, toner to kiman te pabo? Toner to alag alag model, alag alag dam ase. Hoi, hoi. Hoile bi apni wholesale la rate te pai jabo. Acha, acha. Aru etu motherboard khan ase, HP, Epson la ink, hoi, hoi, genuine ink pai jabo. Hoi, hoi, hoi. Etu bi discount, with discount pai jabo. Acha, acha. Etu piche te antivirus ki lage, antivirus ase. Etu khan tu ki ase koa? Etu khan antivirus ase, computer te antivirus install kuribo koile to etu khan lagai. K7 antivirus, Net Protector, K7 Total Security. Tate ase apna Kaspersky, tate Kaspersky pai jabo, Total Security pai jabo, three user pai jabo, etu khan sob pai jabo, available ase. Etu apna laptop adapter ase original. Etu bi with discount pai jabo. Etu khan pai jabo. Etu notun printer ase apna yate, sai lobo. Notun printer apni Epson la pai jabo. Apni laga ekdom genuine. Tinta bi same price na alag alag ase? Alag alag, etu khan to etia same price ase. Alag alag model ase, alag price ase. Kiman hobo price to? Price to manga to apni laga 12,500 ke online price te di ase. With online price di dibo, 1 year warranty. Aro mohan service center bi yate ase, apni dikhai dibo pare. Service center bi yate ase. Kiba beya hoile bi yate he kiba bonaibo paribo na? Aro apni yate sabo pare. Etu apni laga Epson printer LR0108050 ase. Card printing karne. Etu bi apni online price te pai jabo. Etu piche te apni Canon printer pai jabo. Etu Canon printer ase. Kiman price te ahibo? Sob apni online price te pai jabo. Etia la price juntu ase, piche te deri hoile up down hobo pare. Etia to etu price ase. Etu Xerox machine ase apni laga. Xerox machine ase etu. Etu kiman price hobo? Etu apni laga 39, 40 punchi jai. Acha, acha, with stabilizer, without stabilizer, rate up down hobo. Etu khan ase Konica color Xerox machine, repair bi hoi ase. Microsoft services.